Sé bon. Wi, alò, ou palé nou di Kabell, mé es ou pé ba nou tou sa ki ni kon enfòmasion a pwopo di Kabell, sétadi lé koté zot ka répété, niméwo téléfòn pou jwenn zot, etsétéra, etsétéra. Wi. Donk, man sa ka di manmay-la, Kabell pa asosiasion ki kréyé sit, sa pa potalan ba nou. Toutfwa, yo pé kriyé nou asou niméwo téléfòn 0696 81 20 85. Sa sé pou yonn, 0696 81 20 85. É dézièm niméwo-a, 0696 88 41 99. Nou ni an répétision bèlè ka fet tou lé mawdi oswè adan kolej Madam, 6è édimi. Mé nou ka konséyé manmay-la téléfoné avan, paske sa ka rivé ke nou pati fè échanj épi dot asosiasion. Ok. Nou ni osi an kou tanbou ki ka fet tou lé vandrèdi swè. Mèsi anpil misyé Bèbèn, prézidan Bélia, sé li ki ka tjenbé sa. Lé vandrèdi oswè, adan sal 22 Mé Kalifòni, apati dè 6è. La osi, téléfoné pou nou pran enfòmasion. An kou tanbou, nou ka ni aprantisaj tanbou, aprantisaj tibwa. É man ka di manmay-la, adan kou dans-la osi, nou ka souvan fè dé travay vokal, nou ka travay vwa nou, paske pa ni bèlè san répondè, pa ni bèlè san chantè. Ok. Enben, nou va rimèsié'w pou tout sé enfòmasion-tala. Donk, manmay, zot tann, zot ni tout enfòmasion, zot pa ka ni pyès eskiz si zot pa rivé jwenn Kabell, asosiasion ki ka fè an travay potalan alantou bèlè épi tout sa ki alantou bèlè.